اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 7واں سپارہ اور 10واں رکوع۔ قد خسر الذین، بے شک خسارے وچ رہے اوہ لوگ، کذبوا، جنہاں نے جھٹلایا، بلقاء اللہ، اللہ تعالیٰ دی ملاقات نوں، حتی اذا جاءتہم الساعۃ، اللہ تعالیٰ دی ملاقات نوں جھٹلایا، اتھوں تک کہ آ گئی انہاں کول اوہ گھڑی۔ کیہڑی گھڑی؟ قیامت دی۔ بغتۃ، اچانک۔ قالوا، بولے، یا حسرتنا، ہائے افسوس، علی ما فرطنا فیہا، اس کوتاہی تے جیہڑی ساڈے کولوں اس زندگی چ ہوئی۔ یعنی جو کچھ اسی زندگی چ گزاریا، کیتا کرایا، یعنی اللہ تعالیٰ دا انکار کردے رہے، فیر افسوس کرن گے، ہائے ہن کے کریے اسی؟ وہم، اور اوہ، یحملون اوزارہم، اٹھائے ہون گے اپنے بوجھ، علی ظہورہم، اپنیاں پشتاں تے۔ یعنی اپنے گناہاں دے بوجھ، اپنے کفر شرک دا بوجھ، جو جو کچھ زندگی چ کردے رہے، اوہ سارا بوجھ انہاں نے اٹھایا ہونا۔ الا ساء ما یزرون۔ اللہ فرماندا، ارے کتنا بھیڑا بوجھ ہے جیہڑا انہاں اٹھایا ہونا۔ الحیاۃ الدنیا، اللہ فرماندے، نہیں ایہہ دنیا دی زندگی، ایہہ دنیاوی زندگی نہیں، الا لعب ولہو، مگر کھیل تماشا۔ یعنی اس لحاظ نال اللہ فرماندے کہ ایہہ ویسے تے دنیا دی زندگی کوئی کھیل تماشا نہیں، ایہہ امتحان دی جگہ ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ فرماندے کہ دنیا دی زندگی کھیل تماشے آر ہے، کس لحاظ نال کہ ایہہ ختم ہو جانی ہے۔ جس طرح اک کھیل، اک گیم کوئی وی شروع ہوندی ہے، اوہ فیر ختم ہو جاندی ہے، اوہ جیت ہوندی ہے، ہار، اوہ ختم ہو جاندی ہے۔ لیکن جیہڑی آخرت دی زندگی ہے نا، اوہ جیہڑی ہے، اوہ ختم نہیں ہونی۔ تے اس وجہ نال اللہ تعالیٰ فرماندے، اسے طرح آزمائش دی زندگی ہے، کیونکہ کھیل وچ وی اک آزمائش ہی ہوندا ہے، اک مقابلہ ہی ہوندا ہے نا۔ مقابلے وچ وی کسے نے جتنا، کسے نے ہارنا۔ اسے طرح ایہہ زندگی جیہڑی ہے نا، کھیل تماشے توں علاوہ ہور کچھ نہیں ہے، جیہدے وچ تسی ساری اپنی جیہڑی آخرت برباد کر لو۔ وللدار الآخرۃ، اور آخرت دا جیہڑا گھر ہے نا، یعنی آخرت دی زندگی، خیر للذین یتقون، بہتر ہے انہاں واسطے جیہڑے متقین، جیہڑے اللہ توں ڈرنے والے۔ افلا تعقلون، اللہ فرماندے، کیا تسی اتنی گل وی نہیں سمجھدے؟ قد نعلم، اے حبیب، جاننے ہاں، انہ، بے شک تہانوں، لیحزنک، تہانوں رنجیدہ کردی ہے، تہانوں غم زدہ کردی ہے۔ الذی یقولون، جیہڑی اوہ گل آکھدے، انہم، بے شک اوہ لوگ، یعنی کافر نا، لا یکذبونک، اوہ تہانوں نہیں جھٹلاندے، تہاڈا انکار نہیں کردے۔ ولکن الظالمین، بلکہ ایہہ ظالم دراصل، بآیات اللہ یجحدون، ایہہ اللہ تعالیٰ دیاں آیتاں دا انکار کردے ہن۔ تہاڈا انکار نہیں کردے، بلکہ اللہ تعالیٰ دیاں آیتاں دا انکار کردے ہن، اللہ دا انکار کردے ہن۔ ولقد کذبت، تے بے شک جھٹلائے گئے، رسل من قبلک، تہاڈے توں پہلے وی رسول، یعنی تہاڈے توں پہلے وی رسول آئے تے انہاں نوں وی جھٹلایا گیا۔ نویں گل نہیں، نواں رویہ نہیں انہاں دا، شروع توں ایہی رویہ آ رہیا۔ فصبروا، تے فیر انہاں نے صبر کیتا، یعنی پہلیاں توں، علی ما، اس گل، کذبوا، اوہ جھٹلائے گئے، واوذوا، اور ستائے گئے، حتی اتاہم نصرنا، حتیٰ کہ ساڈی انہاں تک آ پہنچی مدد۔ یعنی اوہ صبر وچ رہے، جھٹلائے جانے تے صبر کردے رہے، ستائے جانے تے صبر کردے رہے، تے فیر اللہ تعالیٰ دی مدد انہاں نوں آ پہنچی۔ اور اللہ تعالیٰ دی مدد ہر اک نوں پہنچدی ہے۔ ولا مبدل لکلمات اللہ، اور نہیں کوئی بدلنے والا اللہ دیاں گلاں نوں۔ یعنی اللہ تعالیٰ دا جیہڑا نظام ہے، اللہ تعالیٰ دا جیہڑا طریقہ ہے، انہاں نوں کوئی نہیں بدل سکدا۔ جس طرح پہلے انہاں نوں جھٹلایا تے فیر انہاں نے صبر کیتا تے اللہ نے انہاں دی مدد کیتی، تہاڈی وی ضرور اللہ تعالیٰ مدد کرن گے۔ لقد جاءک من نبإ المرسلین، تہاڈے کول آ چکیاں ہن پہلے رسولاں دیاں خبراں۔ یعنی تہانوں اللہ تعالیٰ دی ذات پہلے رسولاں دے بارے چ اسی وجہ نال دسدے ہن، انہاں دیاں خبراں تہاڈے تک پہنچدیاں ہن، تاکہ تہانوں تسلی رہوے، تسی جیہڑا تہاڈی حوصلہ افزائی ہووے اور تہانوں پتہ چلے کہ پہلیاں نال وی انج ہی ہویا۔ ایہہ نہیں کہ صرف تہاڈے نال ہی لگے ہن کرن، پہلیاں رسولاں نال وی انج ہی کیتا نے۔ تے جس طرح انہاں صبر کیتا، تسی وی صبر کرو، اور ویسے وی کردے ہو پئے، اگوں وی کرو۔ اللہ تعالیٰ تے توکل رکھو تے ضرور اللہ تعالیٰ مومناں دی مدد کردے ہن، اپنے رسولاں دی مدد کردے ہن۔ وان کان کبر علیک، اور اگر ایہہ تہاڈے تے مشکل ہے، اعراضہم، انہاں دا حق توں اعراض کرنا، یعنی ایہہ حق توں دور دور جاندے نے۔ اور کوئی وی رسول، خاص طور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، ایہہ نہیں چاہندا کہ انہاں دی امت جیہڑا جہنم وچ جائے، اگ وچ سڑے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی شدید ایہہ ہی خواہش ہوندی کہ سارے ایمان قبول کر لین، جنتی ہو جان۔ لیکن اوہ کافر لوک جس ویلے نہیں آندے حق دی طرف، تے اللہ فرماندے، گراں ہے تہاڈے واسطے، مشکل ہے جیہڑا اوہ حق دی طرف نہیں آندے، تہانوں جیہڑا ایہہ غم زدہ کردا ہے، تے فیر اگر تسی کوشش کر سکدے، فان استطعت، تہاڈے کولوں ہو سکدا ہے، ان تبتغی، تے فیر تلاش کر لو، نفقا، کوئی سرنگ، فی الارض، زمین وچ، او سلما، یا فیر کوئی سیڑھی، فی السماء، آسمان وچ، فتاتیہم، تے فیر چڑھ جاؤ اس تے، بآیۃ، تے کوئی لے آؤ معجزہ۔ یعنی کہ اس وجہ نال اللہ تعالیٰ فرماندے نے کہ کافر تے کوئی آ کے نا فرمائش کردے نے، ایہہ معجزہ دسو، ایہہ معجزہ دسو، تے فیر اللہ تعالیٰ فرماندے نے، معجزہ دیکھنے وچ تے کوئی نہیں، معجزہ تے اللہ تعالیٰ انہاں دکھا سکدے نے، لیکن انہاں فیر وی ایمان نہیں لے کے آنا۔ فیر اللہ تعالیٰ فرماندے کہ تہاڈے کولوں اگر ہو سکے آسمان تے چڑھ جاؤ، فیر کوئی معجزہ لے آؤ۔ ولو شاء اللہ، فیر اللہ تعالیٰ فرماندے کہ اگر اللہ چاہندا نا، لجمعہم علی الہدی، انہاں ساریاں نوں جمع کر دیندا ہدایت۔ یعنی اگر اللہ تعالیٰ نے مجبور مقہور کر کے اسلام نوں تسلیم کروانا آہیا نا، تے فیر ساریاں نوں جمع کر دینا۔ تہاڈا کم ہے انہاں دے سامنے حق نوں پیش کرنا، فیر خوشی نال جیہڑا اس نوں قبول کرے۔ اگر مجبور کرنے تے ہووے تے فیر جس طرح اللہ تعالیٰ نے کائنات دی ہر چیز اللہ دے سامنے سر تسلیم خم کیتے ہے، اللہ دے سامنے جھکی ہے، اللہ دا حکم مندی ہے، فیر انسان نوں کرنا کیہڑا مشکل سی؟ لیکن ایہہ اللہ تعالیٰ دی حکمت دا تقاضا نہیں۔ ولا تکونن من الجاہلین، تسی وی نہ ہو جاؤ انہاں لوکاں جیہڑے علم نہیں رکھدے حقیقت دا۔ یعنی رب دی ذات نوں پتہ ہے انہاں نہیں ایمان لے کے آؤنا، نظر آؤندا پیا جیہڑا معجزہ دکھا لو۔ تے اس وجہ نال اگر اس طرح دا معجزہ دسیا جائے تے فیر مہلت ختم ہو جائے۔ اس طرح دی حکمت دا تقاضا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی رحمت للعالمین، رحمت للعالمین دے ہونے ایسا نا کوئی عذاب نہیں آ سکدا کہ سارے اک واری ختم ہو جان۔ تے اللہ فرماندے، تسی انہاں لوکاں چ نہ ہو جاؤ جنہاں نوں حقیقت دا علم نہیں۔ تسی جاندے ہو، سمجھدے ہو، اللہ نے تہانوں علم عطا کیتا ہے، تسی انہوں سمجھو۔ انما یستجیب الذین یسمعون، تے اللہ فرماندے نیں، اوہی قبول کردے نیں جیہڑے سندے نیں، یعنی جنہاں دے دل طلب ہے، جیہڑے غور نال سندے نیں، سمجھنے دی کوشش کردے نیں، دین نوں قبول وی انہاں نے ہی کرنا۔ والموتیٰ، اور مردہ، یبعثہم اللہ، مردہ دلاں نوں تسی کس طرح زندہ کرو گے؟ یعنی جیہڑے مردہ دل ہن، اوہ تے نہیں، جیہڑے پتھر ہو گئے، مر گئے، جنہاں دے ضمیر مر گئے نیں، اوہ نہیں سنن رہے تے اوہ نہیں زندہ ہو سکدے۔ اللہ تعالیٰ انہاں نوں اٹھان گے، ثم الیہ یرجعون، اسے دی طرف ہی لوٹائے جان گے۔ وقالوا، اوہ بولن، لولا نزل علیہ آیۃ من ربہ، اوہ بولدے ہن کہ کیوں نہیں تہاڈی طرف کوئی اللہ تعالیٰ دی طرف نشانی آندی، یعنی کوئی معجزہ۔ قل، اور تسی فرما دیو، ان اللہ قادر علیٰ ان ینزل آیۃ، کہ تسی فرما دیو کہ اللہ تعالیٰ قدرت رکھدا ہے، طاقت رکھدا ہے، جو چاہے کر سکدا ہے، اختیار رکھدا ہے کہ اوہ کوئی بھی نشانی اتارے۔ ینزل آیۃ، کوئی نشانی یا کوئی معجزہ۔ لٰکن اکثرہم لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ اس چیز نوں نہیں جاندے۔ یعنی اللہ تعالیٰ واسطے کوئی مشکل نہیں۔ اللہ معجزہ جیہڑا ہے نا، اوہ کوئی وی نشانی بھیج سکدے ہن، کوئی معجزہ دکھا سکدے ہن، لیکن اکثر لوگ اس چیز نوں نہیں جاندے کہ اللہ دی حکمت کی ہے، کیونکہ معجزے توں بعد جیہڑا ایمان نہیں لے کے آؤندا، اللہ تعالیٰ نے مہلت دتی ہے۔ وما من دابۃ، اللہ فرمائے، کوئی جانور نہیں ایسا جیہڑا، فی الارض، زمین وچ چلنے والا، ولا طائر، اور نہ ہی کوئی پرندہ، یطیر، جیہڑا اڑدا ہے، بجناحیہ، اپنے دوواں پراں تے، الا امم امثالکم، اوہ امتاں تہاڈے ہار، یعنی اوہ مخلوق اللہ تعالیٰ دی۔ ما فرطنا فی الکتاب من شیء، اور اللہ تعالیٰ فرماندا، اللہ تعالیٰ نے کسی وی چیز نوں نظر انداز نہیں کیتا اس کتاب وچ، یعنی اوہدا ذکر موجود ہے۔ ثم الیٰ ربہم یحشرون، پھر اپنے رب دی طرف تسی اٹھائے جاؤ۔ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز اس کتاب وچ بیان کر دتی۔ اس وجہ نال سارے علم اس قرآن پاک توں نکلے، اور جس وی چیز دے بارے وچ تہانوں کوئی شک شبہ ہے، تسی قرآن پاک نوں سمجھ کے پڑھو، تسی بار بار پڑھو، اللہ تعالیٰ اک اک چیز ایہدے وچ دسن گے۔ ہر انسان دا اپنا ظرف ہے، اپنی کوشش ہے، اپنی جدوجہد ہے۔ جتنا اوہ زیادہ گہرائی وچ جائے گا، زیادہ انہوں علم ملے گا۔ انسان دی کمزوری ہے کہ اوہ نہ پہنچ سکے کسی گل تک، ورنہ قرآن پاک وچ اللہ تعالیٰ نے کوئی چیز چھوڑی نہیں کہ جیہڑی بیان نہ کیتی۔ والذین کذبوا، جنہاں نے جھٹلایا ہے، بآیاتنا، ساڈیاں آیتاں نوں، صم بکم، اوہ بہرے تے گونگے نیں، فی الظلمات، اور اندھیریاں چ سرگرداں۔ یعنی اوہ اسے طرح ہن جس طرح بہرے گونگے نیں، زبان اور کن ہونے دے باوجود نہ اوہ حق نوں بول سکدے، نہ حق نوں قبول کردے، نہ حق نوں سندے، اسے طرح اندھیریاں چ بھٹکدے پئے۔ من یشا اللہ یضللہ، اللہ فرماندا، جنہوں چاہے اللہ گمراہ کر دے، اور اللہ گمراہ انہاں لوکاں نوں صرف کردا ہے جنہاں دے دل وچ حق دی طلب نہیں ہوندی، جیہڑے چاہندے نہیں، جیہڑے خواہش نہیں رکھدے سدھے راستے دی۔ جیہڑے خواہش رکھدے نا، اللہ ضرور انہاں نوں سدھی راہ دکھاندا۔ ومن یشا یجعلہ علیٰ صراط مستقیم، اور جنہوں چاہے سدھے راستے تے لا دے۔ یعنی اللہ تعالیٰ دا اختیار ہے، جنہوں چاہے گمراہ کر دے، جنہوں چاہے سدھے راستے تے لا دے۔ قل ارأیتکم، اللہ فرماندے، ذرا دسو تے سہی، ان اتاکم، کہ اگر آ جائے تہاڈے تے، عذاب اللہ، اللہ تعالیٰ دا عذاب، او اتتکم الساعۃ، یا آ جائے قیامت دی گھڑی، اغیر اللہ، تے اللہ توں سوا کون ہے، تدعون، جنہوں پکارو گے؟ یعنی قیامت آ جاندی ہے یا عذاب آ جاندا ہے، تے پھر کنہوں پکارو گے، کیہدے کول مدد منگو، کیہدے در تے جاؤ گے؟ بل ایاہ، بلکہ اسے نوں، صرف اسے نوں، یعنی اللہ نوں، تدعون، تسی پکارو گے، فیکشف، تے اوہ دور کر دے گا، ما تدعون، جیہدے واسطے تسی پکاریا، الیہ، انہوں، جس چیز واسطے، جس تکلیف واسطے تسی انہوں پکاریا ہے نا، یعنی اللہ تعالیٰ نوں، تے تہاڈی تکلیف نوں دور کر دے گا تہاڈے توں، ان شاء، اگر اوہ چاہے گا، یعنی اگر اوہ چاہے گا کہ تسی واقعی سچے دل نال پکارے، تے تہاڈی اس تکلیف نوں دور کر دے گا۔ وتنسون، تے تسی بھلا دیو گے، بھل جاؤ گے، ما تشرکون، جنہاں نوں تسی شریک بنا رکھیا ہے، اللہ دے نال برابر سمجھیا ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ اس آیت وچ ایہہ فرماندے، پچھلی آیت دا جیہڑا جواب، تہاڈے تے کوئی مشکل پریشانی آ جاندی ہے، قیامت آ جاندی ہے، عذاب آ جاندا ہے، کوئی ہور تکلیف تہانوں پہنچدی ہے، کوئی بیماری آ جاندی ہے، کوئی آزمائش آ جاندی ہے، تے فیر اس وچ کنہوں پکارو گے، کیہدے کولوں دعا منگو گے؟ یقیناً تسی اپنے رب نوں ہی پکارو گے۔ اس وقت تہانوں سارے جیہڑے نا اوہ تہاڈے خدا، بت، ہر اک چیز تہانوں بھل جائے گی۔ جیہڑیاں وڈیاں وڈیاں گلاں کردے ہو، ساریاں بھل جان گیاں۔ اور جنہاں نوں تسی شریک ٹھہرایا ہے نا اللہ دے نال، انہاں ساریاں نوں بھلا دیو گے۔ اس وقت صرف اور صرف تہانوں اپنا اللہ یاد رہے گا۔ تے جس وقت اللہ نوں تسی پکارو گے تے اللہ چاہے گا تے تہاڈے دکھ تکلیف نوں دور کر دے گا۔ اوہنے ہی دور کرنا، اس توں علاوہ کوئی دور نہیں کر سکدا اوہدی اجازت توں بغیر۔ اللہ تعالیٰ سانوں صحیح معنیاں سمجھن دی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔